Alore, i numars, parcè i numars? I numars i àn afidât le veretât che e je dome une, le vie e je dome une. Al are scrit al somp de puarte de scuele di Platon une frase che jo us dîs in grec. Al are scrit: «Oudeis ageometretos eisito», che al vûl dî: «Nessuno entri qui se non è geometra», e geometra al vûl dî etimologjichementri colui che al misure le tiare. Chel che Dante al clame il punto, al paragone Dio a un punto, e da cui, da chel punt alì, che al sarès il soreli, parcè che Dante al dîs, tal ultin viers de Divine Comedie, l'amor che move il sole e le altre stelle. Alore, o cjatìn une citât inca che si clame Pisac, e o viodìn che a son a 30 grâts e 3 prins, e i somìn l'ano di nascita di Crist, che al è 31 e 13, e o cjatìn la soma de Mecche. Dante si à di lèilu cussì, dome cussì. Brevementri, le metât dal calendari asteco multiplicade par siet e dà 180 grâts, che al è l'angul plat, mancul un primo di grât. La latitudin di chest pont e corispuint e longitudine di Ur, la patrie di Abramo, che si cjate in Caldea. La longitudine di chel pont ca e je le medie de le latitudini de triade inca di Pisac, Machu Picchu e Cusco. E le some e je, al è un anagrama rasonât de longitudin de la Mecca. Cui che nol à viodût i numars de Afriche, come che o ai viodût jo, ma a saran ancje altris, al à pierdût certamentri alc di altissim, di altissime matematiche, disìn cussì. Alore si fâs cussì, si cjape le latitudin di un puest e le longitudin e le some, parcè che le some al vûl dî alc, che al è il massim le some, no? Latitudin plui longitudin. O ai viodût a un ciert pont une robe che te costelazion dal Centauro, lis dôs stelis, Ipsilon 1 e Ipsilon 2, che a son tal ombelic pratichementri dal Centauro, e a arin e stesse longitudin di Machu Picchu, che al è considerât un ombelic dal mont. Le some de longitudine di Rome, plui le some de longitudine di Ilo, al è un ciert numar, che al è dât dal valôr dal soreli, che al è 45 grâts, par doi verementri, che a saressin 90 grâts, che al è po l'angul reto, no? Plui le some di une citât caldee che si clame Umma. Però, sicome che Ur, la patrie di Abramo, e je in Caldea e une coordinade di Ur le ven le à il nestri pont, alore no considerìn caldeos, no? Cioè, i caldeos a son in Caldea, però no a son caldeos. E cuant che o dîs no, o dîs modestamenti jo. Ma jo tant no esist, cuindi.